Wih, né malu cewek. Bodiné montok, seksi, putih. Wih, cék, ini bakat bani ngutang sanggah né, Ci. Ini buka né madan bodi ongék-ongékan. Nas keleng. Bodi ongék-ongékan. Wah, Ci. Apa tuh, Ci? Bodi ongék-ongékan itu, Ci. Duri gedé, petené cenik. Yén pecék, pesu munyi, Ci. Wih, cék kéngkén tuh, Ci, munyiné, Ci. Héran cang, Ci, dot nawang, Ci. Yén pecék tuh kéné munyiné, Ci. Ongék, ongék. Nas keleng, merangsang, Ci. Merangsang, Ci. Né, ini fotonya, Ci. Né, Ci, né, Ci, tuh. Nas keleng, tuh si tunangan nih raga, pletan. Hai. Cék, makejang pénjak itu tunangan. Men cewek ané ajak ibi cimar itu nyén? Pang tawang Ci. To mitran cangé, Ci. Wih, ini gobané cara cuang. Liu saja nak nemenin Ci. Nep, Ci, pang tawang Ci, hidup cara wifi. Nyén ané paek, to ajak konék. Men jani kéngkén hubungan Ci ajak cewek Ci ini jumah? Ya, sugen. Wih, bagus gitu. Ngajak ané cewek selingkuhan Ci ini ibi tuh. Keleng. Sudina cang, Ci. Eh, Ranto. Dadi bisa sudina Ci? Biasa, Ci. Pang tawang Ci. Cara wifi itu, Ci. Nyén ané paling paek, ané kuat, cak pasti nyambung, Ci. Pasti konék lo ni, Ci. Oh, berarti jadi tuh baru jaringan yang lebih dekat yang konék sama dia gitu? Oh, Ci. Man sakit aja jadi, Ci. Sakit hati aja, Ci, sudina. Keleng, dadi jelema, Ci. Tak main hati bawa ke bawah perasaan, Ci. Pasti sakit, Ci. Apalagi cewek cekek. Aduh, keleng. Frustasi cang. Toh, sakit kan? Jadi coba Cai bayangkan, Ci. Seandainya tunangan Ci ané di kampung tuh nawang Ci dini selingkuh cuma gara-gara jaringan yang lebih dekat, yang sinyalnya belum tentu lebih baik. Pasti cewek Ci ané di kampung tuh lebih sakit daripada kayang Ci. Ci mulai membayangkan, Ci. Serius nih, Ci, lalu. Nah, serius nih, Ci. Pernah cara tutur Ci maru tuh. Jadilah manusia seperti wifi. Pernah tuh, Ci. Luung bulan yang ngidang cai cara wifi, ngidang terhubung kepada siapa saja, ngidang berteman kepada siapa saja, apalagi ngidang konék sama siapa saja tuh luung, ngalih timpal liu ngidang luung. Tapi wifi itu ada dua, Ci, tentang ini. Wifi umum ajak wifi pribadi. Ngerti, Ci? Sing, cang, men ingkén tuh wifi umum isi wifi pribadi? Penjelasannya ingkén tuh? Yang wifi pribadi itu, Ci, kencang, Ci. Sing ngeser, tidak semua orang bisa menggunakan, tidak semua orang bisa memakai, tidak semua orang bisa memasukkan, Ci. Cuma orang tertentu ané ngidang masukkan, ané ngidang menggunakan, orang yang tahu passwordnya, Ci. Yang cai dadi jelema, apalagi dadi cewek, Ci. Harus pang kéto, Ci. Tidak semua orang bisa memakai, tidak semua orang bisa memasuki, Ci. Ngerti, Cai? Ngerti. Men yang wifi umum yang tuh? Dan wifi umum tadi ngeser yuk, karena ajak makejang ngidang anggon, semua orang bisa menggunakan, semua orang bisa memasuki, semua orang bisa konék sama dia, sing pandang bulu, Ci. Jadi nyén ané dot nganggon, jeg ngidang nganggon yuk. Sing pandang bulu, nyak mabulu, nyak sing mabulu, cek ngidang celep, Ci. Sing Ci sakit mani puan ngapa nak, do bangun kéto, Ci. Pang dadi wifi umum, pang dadi wifi pribadi, sing wifi umum, Ci. Pang pilih-pilih orang, masa semua ngidang menggunakan, itu barang bangko dah. Berarti selingkuhan cang itu cek cara wifi umum nih, Ci? Iya, bisa jadi. Oke, semoga terhibur dengan tadi ya video saya. Salam bungker. Ingat subscribe, jangan lupa like. Like dan subscribe.